Singa akana, licha tayal. Wasinga ke anya aka, licha kaku. Oga singa abu ga Itanagar bolo don bonga higher secondary ba don na likha tapu. Oga is nga ga dun konga lodrika nga anyi ga konga. Oga singo abu nga nampin so don bonga likha mamin tamin ado mul mamin adnal. Oga singo abu likha serbi obi ado yochuli ado den. Oga singo abu char sika mu yochuli ado den. Oga singo abu John me director hire ke dene nokri yedne. Osinga ge so don bonga perwasinga nga ge lesi konga tehe. Se abe lesi pengka. Singo bore liha napa Itanagar dodo. Oga singok anye aben ni imin gan bonga toko nyem epa toko epa. Oga singok anye si lodo nyem epa ancho chike abeng anyanga oga lika aso lod aso. Oga singok abena si napin si dot ne lihat taga, oga si nyehe si taga ga nyeme upe. Paya ni cho ngo so, so san chemana. Oi takam so ku si ulam yuto i mo ni lai ai go lig nam ga na. Ngo tapate em plan i. Nga nam tolo mo gula dogu lai na. Ai go ni nam ga ngo si em tan na paya ni cho iso re nuyam. Anyap mana blessing chik na kal na i. O, nui ayam yil do ye pal mu yil kana le paya le. Singo abun na lika akam nampin si do den.